Јакшылар, нӧкӧрлӧр, ырысту ӧй келди. Эки катап јылдыҥ туркунына 150 евро акча берип туран. Мен оны адап турам политэмигрантский акча деп. И ол акчаныҥ болужыла мен ӧдӱк алтырам, јап-јаҥыны. Нениҥ учун дезе спортом заниматься эдип турам, ары-бери јӱгӱрип турам, оноҥ улам дезе јакшы ӧдӱк алалар деп санандым. Кӧрӧр, бу мениҥ уже талдап јаткан ӧдӱктерим бу. Бу уже кийип алгам Nike. Мында кӧрӧр. Nike неме. А бу мында уже коробкаларды јайып алгам. Мындый баалар, мында дезе Shaquille O'Neal база бар. Американский ӧдӱктер, је меге јараганы Nike ла Adidas, ну, кезикте ещё Reebok алтырам. Јакшы јӱрӱгер, подписываться эдигер. Австриядаҥ иммигрант болуп келтирер. Мында дезе мениҥ чотогонымла, јӱк ле јӧмӧлтӧ социальный акча 300 евро једижип туран. Тек бир јылдыҥ туркунына бӧлӱжип туран, эки катаптаҥ 150-неҥ берзе, тӧрт-беш пара ӧдӱк једижип туран. Тере ӧдӱк база, кышкы ӧдӱк база. Јакшы јӱрӱгер, јанып бардым, най дӧрӱдир.